Siilo siingo Dree aro kunu ngo Dree piigora bako Andon ka piigora bako bagla, hiimi ka ngunu tano ka popi semya ko mi taka biidu. Andon dapa nan line, nok nan line. Hiimi ngunu mi luko ke noke. Siilo so mo ka ngunu Apatani wikio ngunu tage bida ka mo mi ngunu agi awo kopa paro pacho tanduji. Ngo tere so kangam ka gyol kopa paro pacho. Ngo sisi Doni nokii na line, Doni mi huna nga bunii, Doni nii tamba mu buko hiimi ngo luko tani. He ngiika chingo mi luko kendo nii. Miji si ato ato lo jo lo sonu tange nepa takata na newa ngo ngiika chingo mi, ngunu ka ami abang popi sang ko ka chin ni mi hala kilo dunu la tako luko ni mi, ngiika tagii ni mi ngo luko ni si pake, michi millanru. O riri taja la millanru takato ka. Ho ai marampa siika Andon ka piigo mi ngo ngunu ka especially ngunu ka age ho ngunu mi ka hime atang ka age pa ngo ka hela ako ngo taka pa no. Andon si kene ka Dree mi miigla miiyu wa na miiyu. Ma Doni aji miitii giinii jo, aji mi ka miitii paka miigiinii. O nentu ngo mi ka miitii paka miirigiinii jo. Nentu Doni tere na min don du. Nentu Doni du sun, Doni abu doji Doni du sun. Sii kiidi Doni aji miitii paka miinii Doni jo. Siimi ka ngunu ayu siilyo ngo tadar dopa nunu anu atan mi chima bo mi, Tanii agun chima bo mi. Ngo miji agun ba lula la, ho ngo ka sisi ka ngunu agun ba luko la tadar dopa luko take, mana nu gonye mi tage tage to ka. Anu ka donu nga ja nentu donu jam. Aba lubo ngalu rengo ka ngalu bo ming. Donu sobu ngapa ne karbo mi pe sochi neng. Lebo ka sobu ngapa ne karbo mi pe sochi ne la hala temi sedu. Ho hiimi ka pyaji ko hala pyadu, nge mi si temi biilyi, ho ngo siimi ka luko lo tuk pa la luko kendo. Anu donu mi kri paru ko chungan so achang ka nga karti lam chahu di hu karti nga la karti karbo soto la donu sobu tali chom. Adoka karting la chahu dihu karting la karting karbo soto la lubo sobu nga tali cho hala pyadu. Ho hala pya lala ngo hara he sisi mi luko talyi, Doni mi nii karbo pe so nii Doni mi ka nga bulyo. Doni nii tamba lin, nokii lin, hiimi kiita Doni he, huka oho pa bu, hala he taka do, hiimi ngo si pya ku nii si, Anii Doni mi, kiidi parko cho, achang karting chang hu di hu karting karbo, ado karting chang hu di hu karting karbo, soto la Doni mi sobu lubo mi sobu ludu. Kiidi mudo nyi, adin siila, achang ado chang hu di hu, chang hu di hu dun kiidi mi ludu, achang ado dun siika aji yasi mi ludu, hala ka adin siila la ka, kiidi o ka belin nii don. Hala ngo luko wadi. Hara ngo tensi bi kin do ku mo mi, nge mi ngo mo mi pya lala hara tensi du. Ho ngo mo mi tensi bi jo hala tensi bidu. Anu ka Donu nga mi nentu donu mim. Awa lebo ngami rengoka ngalebo mim. Kedi paru kocung ngaso acang karting acang kudi ku karting la karting karbo soto la donu sobu kuyu kem. Adoka karting ngala cang kudi ku karting la karting karbo soto la lubo sobu kuyu kem. Anu donu ngami nentu ka nga donu mim. Abaka lubo ngami rengo lubo mim. Anu bojanga ka khepu rujung som rujung doranga pa dopung lati hedong kem. Mila lati do ke anu ngadonu mim. Abaka lubo mim dopung paka kam. Kebyu kebyo ngami butola mila yako kam. Kepaha kepo ngami butola dopung betu paka benu. Hasi nyibunu amna hela pem. Mila ayaho nga ka kepang kepumi butola mila betu paka benu. Si nyibu nii amna hiila pe hala ngo tensi biikiino. Hoka tensi biilyo. Kapyo ka mi ten bo simi hera ta sikeno. Tai ko hiimi hala pyadu. Anu dhonumi anu bajanga ka khepu rujung som rujung doranga pa dopung lajanga tma pam. Mila laja tma pa anu ngadonu mim. Nentu ka donu ngami abaka ngalebo mi. Rengo lubo mi dopung betu benu si mila betu nga benu sim. Mortuhu binga ka binga nyibu com. Mortuhu sopu buto ngala dopung betu mi beci com. Hintu bilo nyibu ngaco hintu some mi buto. Hala milya betu mi beci com. Ho anu ka donu ngami nentu donu mi dopung betu beko co milya betu nga beko co la hala hengo pyadu pyakino. Ho siika no tau biine ma a. Ho hiimi no siisi pya biine a. Tau yo nii la tau do, ho siisi no pya nii mi pya nii nii la lo ko la hiimi ngunu ka siika Tanii ngunu chikampa ngunu lo kola kape. Kapyo ja paka lunii ngo puja luko to, anii donii mi nii karbo so pe so chinii donii so upa. Nii donii mi milo nyima jo nyimii ngabii madu. Donii mi ka karbo son bo. Donii mi ka bodo paka imdo bo hiipe hala tai siidu. Karbo nii hiika hiimi ludu. Do ba karbo siinii mi. Ho donii mi kiidi os nii gustu kiidi paro kochion. Achan ado chan hudi hu kartin karbo sola. Miido yasi kiidi miido nyi hiimi ame siidulu, kiidi miido nyi adin sala. Miido hola yasi kapala chan da kiidi yo chan hudi hu. Hala hudi no donii hokii benii, kiidi hokii benii. Liibo tere aba liibo mi te achan ado ga chan hudi hu kartin karbo sola miido yasi kiidi miido nyi adin sala ho hokii mo benii. Hiimi hala pyadu. Ho donii mi anii baje ka hiipru nyo rujun dorampa dopun latu hiidu milya latu hiidu ke. Insim dopun paka kibi kibi butola milya yaho kepang kepong butola dopun betu benii si milya betu benii si hiipe hala ngo takado. Hiimi ka pya ko kilyo. Hiimi anii ka ereo gado rampa nga buli marampa donii mi ere ura dorampa nyole latudu. Milya ri tudu. Hiimi ka dopun betpa ka ben bo si hiipe, milya betpa ka ben bo si hiipe la hii nyi hiipe la tau siido. Ho hiimi pa asili ko hii mortu bi ka bi nyibu mortu sopun butola dopun betun benii donun bepya. Hinti bilo ka bilo nyibu hin somen butola milia betun beni donii mi ere dorampa hii ka donii bepya hala hii pyadu. Ho hiimi ka lusili ko hii hala nolala donii mi miipya kele. Ho anii donii mo hii ka nentu tuchi ngo porchi la, ngo ka nentu ngo tuchi la anii donii lo yiku. Ho kim pya si bidu, ten si bidu. Hiimi ka telio. Ho anii ka donii nga ja nentu donii lum. Aba lubo nga ja riingo ka nga lubo lum. Tajo ho toro nga ka pakha khanii mim. Kanya nyasre nga la nentu tuchi nga ke lem. Yama hirung ka ragung khanii mi kanya ka nganya sre lam. Riingo porchi do ngaku anii nga donii lum. Abaka lubo ngani lutu sulu mim. Miichi ma do ngake lutu sulu mi hiipe miisra tali nin. Boi ka padin nga mi dinchi ma do kem. Anii donii aba lo mi boi padin nga mi hiipe disre tali niin. Hala ten si bidu. Hii nung tali do. Hii don mo ane ere ok mi hii do mida mi beta kolala, nga bu kolala. Ma ngo aji mutu pa mo kari tari, ngo aji don pa sanji la, aba lubo, ngo ka aji lubo pa sanji la. Aji miichi la ikele. Segang ho kindo, segang padin mi, segang miilio hala ngunu hala dintin la, segang mi so ki poema ka padin tin la, padin dindu, padin du kala sanji ok tila tudu. Hiika padin mi dinchi ma. Ho aji pako bodo ku sulu biikindo. Sulu dinyang hii chima sulu alpu miichi ma siimi huna miikin ta dinila. Tapa na siimi sulu miidu nila donii mo hender lam pada aji kunii. Ho hiimi tal sela michi paka lusu yo. Anii donii mi boi padin dinsa bosi hiipe, lutu sulu miisra bosi hiipe la. Boi padin dunii yasi padin din tin laka yasi mi soda bida paga din tin mi. Hala wal mana ka miitin mi hiimi ka boi padin lutu. Lutu sulu lutu no pakada lo susu amala bo sulu miitin mi hiimi lutu sulu lutu. Hiimi hiipe miisra ni hala takasu. Hiimi ka taji ko Anii ka donii nga mi aba lubo mim. Boi padin nga mi dinse bosi lutu ka nga sulu mi miise bosi lali myori nga cho no boi padin mim. Lali gambu chikanga pa padin dinto nga hiitii cho. Lutu ka sulu nga mi buda yolo nga chika pa sulu miito hiitii cho. Lali myori cho nga miisra nii hala pyastu. Ho hii hiimi ka lusidi ko lali myori ludu nii. Ngunu mi kalyan bonii hii ka kani hata ka danii hala ami awan akol salin la. Hala sulu miito. No siika putu pengyo ka hala ka yorda yordo na tampa padin dinto. Hal toki tu ja din tema pa sida chik padila la ho yasi ka lembo padin dinto. Sulu miilio buda yorlo chikando pa no hala pakre budo pa kaliha ta subu alama do pa buda yorlo chikando pa sulu miito hala hii miisa cho lali myori cho miisa nii hala pyadu. Hala lolala hiika hii hara ten si bilko hiimi pyalala ten si bilyo hala nudu. Anii donii si lilu lisa kama ngado hapa hapa sa janga kama Anii Donii, Abang wo pyapin pyali ngami nok pedu lachi, anii pyare ka nga pyali mi nok pedu lachi nii, taku kuli ngami, tanyi ka nga nyili mi nok pedu lachi nii la hala takasii. Apa tadi ko tiikra tiikra tapa talas do chogi tu hiira ngunu tadala maji do, hiik so takako pyapin taku kata minu do hiine moka komo alilapa nila pelu do hemo di temba no kolu kato. Hiimi ngunu pyapin pyalu dun, chisi aji ho pyapin emo la tudu. Hii pyapin emo hokii butu pa Donii mo buriite. Ho pyare la bilo dune, siisi ka pyare mi pya kapa ko, pyare hii siisi mpa nii pya pa, siisi ka tiini mane emo chikam pa, halyang ka kam pa ai nii pya pa te pyola. Pyare pyali le pyare mi pya la dune. Hiimi mo Donii butu pa eli buni la hiimi nok pe lachi nii. Aji pa sudoku segamo lin sutku. Ho eli emo alisan nyima nok pe lachi nii hala tal su. Ho taku kuli, taku kon mo nok na, tanyi kon mo nok na lachi nii hala si takasii. Ho hiimi ka pyali ko iira hala pya sidu. Anii Donii nganii, Aba ka nga Liibo lum. Pyapin pyali kaje ngama, pyare pyali janga kapa mam. Taku kuli kapa ngama, tanyi nyili nga kapa matola. Ane Yari nga ja, Mortu ka nga Yari lum. Pyapin pyali bato nga la, pyare pyali mi bato lam. Taku kuli bato nga la, tanyi nyili bato la, lyancha tia bato la, doji don ko melo impa into lam. Don myoru nga lu tu jitin lam. Mabya ka hiiti la, Ane Yari mi Mortu ka nga Yari mi tubu jitin kelelo, Ane Yari nga lu, Mortu ka nga Yari ja. Niika tu nga na, niika nga mabya na kele. Ngo pyapin tu nga ke, pyare ka mabya kem. Hiitola Ane Yari kokii pyapin tu nga mi jibu tali cho. Pyare ka mabya nga mi hibu tali cho. Taku kuli tanyi nyili mi Ane Yari Mortu Yari kokii tubu jibu nga tali cho, mabya hibu nga tali cho, ala hala helu sudu. Emo na pyapin mi pya pai ma nii no kana sim lasi nii tali yo. Ane Yari Mortu Yari la ako Lachmi chika hanyam bakoda. Emo ba tola mo mi pya ba do, pyapin ba do, taku kuli tanyi nyili, lyancha tia ba tola mo hii doji don ko melo impa indo la tapali nii. Ho hiimi tapala la siisi jalo pa eli ba tola hii gyo gyo pa inu, hii tampa indo la tapali nii. Don myoru ai, ho si Donii aji michi luji. Pyapin pyali pyare pyali kapama jeli, taku kuli tanyi kapama jeli. Hokoda hiim tulyata sala. Tubu hiite mara hiite dun tulyata nii munu. Ho hii tulyata la don myoru don ka ami aban chikampa do, anii aba ka mo mi ka kanyang ka danu du sinii. Hokoda hu momi tulyata sala lendao, moka eli ba tola ka inko da thinii nii. Ho ane yari mortu yari nu pana, nu pagi pana ngemi da thinii nii. Mo gani hendrma nii, tubu na ji du nii, ma gani hi du nii, pana tulya du nii, ala hii tagi du nii. Ma niimi mo pamake. Ngo pyapi kupa pyare kupa taku nyi kuli tanyi ni kupa sekende ko ke. Niimi ngo mo pamasiike hala luin. Ho ane yari mortu yari ke hokoda la taku kuli tanyi ni lio ke pyapi pyari pyare pyare mi ke simboe hokoda la. He mom pitu don nori mi. Hemi bula he inku. Solo jala pa ngunu hemi lusio. Eka pyapi eli, pyare eli. Ho kenupa pyapi ho kenupa eli ba agumadu. Pyare mi pya kenupa eli ba agumadu takasu. He eka arlala pala ka pa bunu lala hemi eli ba alio sisi jalo. Senya solo ba amadu, emo ko ba du. He mun kata ni mo emo sisi jalo ko ba amadu. Ndu sudu aji o busu du kendu eli ba alio, ato o kamelo eli ko, barmu kamelo eli ko, empu elan ba ke a tapio ke eli ba ma, eli ba amadu ke mi pya ba yo ala ba kine madu. He to buji mo ka palambula ka bunun ke ba madu ke, ar ke la ba madu. Pero la ronde. Lo la ronde. Ho hiimi ka holu si do kola la kola ane yari mortu yari kokchi munu hala. Te jaba lala bunu don no ri hala ta ala la ho hara tensi bidu. Ho pyapin ka tu ngami kare magami hibula. Uji myoji nga so pyapin ka nga nilu mim, lika kuyunga ke morta mobya som. Pyata nilu nga mi lika kuyung kem. Ho uji myoji nga so tapin nilu min, lika toke le uji pinchi lum. Dro bito nga la uji pinchi mim, no pyapin ka nilu nga mi dro duhung nom. Hika jaku nga la pinchi nyata mim, ponya tengke nga le chalo ge ko chobo la rite rimu paya jido tam. Morta myobya nga so pyata ka nga nilu mim, lika toke nga le morta paku sim. Dro bito nga la morta paku mim, no pyata ka nilu nga mi dro duhung nom. Hika jaku nga la paku hibu mi, pongo tengke le dolo ge ko chobo la sango gomu paya jido tam. Ingka rite rimu nga mi huka bunu arki pe rite pagii nga taji nung. Sango ka gomu nga mi huka milo aro pe sango pagii nga taji nung la hala tensi bitu. Ho hiimi ka huka hulu nu. Paku ujmyo lyo pyapin pyare la kula pyapin ho pyata la la. Ujmyo lyo yorgo ri bin palala ho lilo yunu ando nu. Tudu nu. Mota myobya lilo yunu. Hiimi uyi pinchi hordo bitola. Sisi jo emo mi horla pinchi tudu. Ho ai nunka hiim kane kosto pa ngo labula si emo labula lilo tabno tara tula hadula pinchi mi latula la nyago mi ponya he temte kala tempa kele huo hoka chola nto pache chobola riite tasang pa jitola donii. Ai si tasang pa jito tanii la hiin kapala. Ho murta myobya tata lirum lila likang kele murta paku hera dra dra do sisi jola paku emo mi hordo do. Hera hortola ai. No murta paku no noka tata lirum mi no no pada dra du no lala paku latola la hibu mi pomo he pate ji no. Dolo geko hera chobola hii sango gomu pa sango dun tasang. Tado tasang chikam pa hii pero pa hii po be la do. Pero paka hibu. Paku hibu tasang pa jito do. Ho hiimi lusula ludu. Inka uyi pinchi ke pinchi nyata mi ponyate hangkele chalo geko chobola riite rim pa jitola do. Mota paka paku hiimi tata lirum no dula dulala pongo te hangkele dolo geko chobola sango gom pa jitola do. Inka riite rim mi hiika bunii arki pe pagii tanii hiika nyimii arobo pe isim pagii tanii ludu. Ho inka sango gom mi hiika milo aro pe pagii tanii milo aro lu hiika milo aro bo pe hiim pagii tanii hala dinsii du. Ho hiimi ka pya ko hala pyasii du. Inka riite ka rimu ngami uyi yapi arki. Cho riite pagii nga tayi nung. Kuyu yale aro nga cho sango pagii nga tayi nung. Ala nasuku. Hula suku hajutula tuku. Hukumi uyi yapin nga yapin arki. Soka halaka iso ka chobo jo siika ganda ka ato dusii dun. Ai noka na cho aji nila hiitu bula ai. Paya pacho si ngiiko ngiika aje engo ngiika abya na cho ado nii mi lala bula mi ka yadin patro hi aya mun la ka uyi yapin arki. Hiika tasang mi mo pagii. Kuyu yale ka yale aro lo dun hoda nii ka yanii. Hete dusii dun ai noka na ude lengo si tasang cho aji nila paya pacho la hiikim pagii la. Hiika miyu pagii kuyu yale ka yale aro lo dun hoda nii ka miyu dun. Niika yadin patro la ya niika lengo ka cho anii paya aro pacho la hii pagii ho hiimi tare. Paku hibu jiifa nii niika yadin patro ya man. O pinchi nyata tasang pa jiifa nii mi la hii don hang lok ma. Ho hiiko hiike mi pala hole misa la yu sili ho yu risa la yudu. Yu lo koda ho injo injo abu yu sudu. O si ngo short pa lukola nunumi hime Sanjani hime mi tadar dopa la lukola. Hala luyo hala ludu hala luyo hala luke luko bilke. Siim nunu tadi la talala tago bala takala tabdola. O nunu kane no tagdo nunu anya mimi yo tembo nunu anya lunyo sala lokasub dola. Ho ludra lyo ho asami hala maswa yodun na yoruto. Ho lukha do luda do mi asha luko kenoke. Siim munanu tanyola tato taka yanu padula tanyola. Ho hala ka yubi lyo hala pyado. O hala pyayo hera ako pyanu bu hera ako tensi bidu. Yu pe yunu. O hii kuda hera hemi pyasi lala hera ako mo tensi bidu. Ho hemi mosi do kolo jachala hii si tasanji kolo palo pecha de ke hem nunu tako la taka bola yanu padula. Hengala tayo siim tako da ke ngunu tare. O sitampa lula lubi do ngunu bilo ngunu yarula sutake sun. Aka kalo nunu tala. Hemi ke luko yunu ngunu siika miji migung but kesun. Maji talo sunu pin buku poisa. Hete but ke sunu. Mai poisa mi te yadin patra atii kambala ma hii solo bola ada inda solo. Maji talo sunu dokan sunu ato yadin ato patra dokan sunu yadin patra baksa dokan sunu. O miji migung but ke ngunu tare siimi ko ka tagna. O siimi nunu tasi tasi tagla ayuda. Saka Dree mi mungo ke make Dree piilo alyo siimi lo triat ka siimi Myoko piilo Murung piilo siimi luma duke. Subu diitii, Murung piilo diitii luma du ke, si aji piilo siika Dree ayu konsii ke so konsii ke lusii dunii. Siika mi piilo konto kele baki piilo simi luma du ke. Lupalo la simi ka niikii ayu ko yuma du. Murung ayu ko yuma du, Subu ayu ko yuma du ke. Nunu hiimi tapii giila osi ayu ayu sunii yula kendo mi ko yukiima ke. Ahiim ta lukii dodo kudii ke, si Dree ayu ke, Dree piilo konsii ke mi yusii dunii. Hiimi nunu ano tago tasii la dosii to yatiika. Ngo hiimkane nunu niikii kudii. Osi ngo ngiika chinniin lukudii, rongko da ngunu mi chile atu abu dusii dunii. Osii kiiso hiila lunii niiti kendo, hiila kendo, hiila kanii go. Oli niiniida la poda luko lusii la luto tiika. Miji mi achung giila dola sa tagiilyo aya kema ke, luko lusii la anu ataiñ mi chinsii chinsii chinnii pa. Tagda pa helu gulii ke. O nunu tare simi tasii giila nunu kiilyañ ka sancha ne mi hiila kiiya ayo ka dune ne. Hiika lukii niikiiya la ngunu miji dotinan kula lusii biido la luko lusii siila miilañ muto lyatiika. Simi hiita giilyo takalyo hengii la ta biido la, keliñ biido la miilañ nunu kela pala ne hiila muto lyatiika la. Ngo hiimkane o siika simi luko gulii. Paya aro pacho. Ho, siisii nunu ka ngunu ka Dree ka pugo, doniiñ ka pugo ako mi taka biide. Jiji paje simi ngunu siisii ka ngunu eji ho ngunu mi ka hime atañ. Hiika danii simi ngunu ano aya pa tatii tatii tako kendo. Ho siisii ngunu ko so record pa dosii doku niimi so ngunu ka Apatani Wiki ho ato dosii doku niimi niine tarando taka biido la, niitampa tatii tatii taka biido la. Jiji paje ka mo ka luniiñ chikamba kela kelo dola si ngunu record pa buksa. Ho, jiji paje siika pugo simi, siika ayu simi, Dree ho siike lusii tiine. Ho, baki ka Myoko Murung ho lukiima ke. Dree ho siika doniiñ ka, aji miitii ka miiri giila. Ho, Dree tare sa si ngunu kako ngunu tare hime ho bara tapa du, hang ka miji biigiiñ chima du, kintu hiila tapa du, Dree ka aji aya pa, baji balu aya pa hiila miidu la, hiila miidu. Ho, hopa simi aji mi ka, baji balu mi ka miitii pa ka miiniiñ doniiñ ka pugo mi luko la lubiine. Ho, jiji pa ngunu siika Apatani Wiki simi ngo hera hera ludu ka, luna ko mi lutii lutii ludu. Siikiiso ngunu ke ngiika lune, hiika lune, hiisii hiika luda ja luda siitii kune. Mi hiibii ka lune, hiika ngunu ta kema hiila jiima ke. Apatani Wiki ka simi ka miiliñ niika intention itself ngunu so ma hiinkii si lugo biine, si hiinkii ako lempa apa biine, ma si hiinkii lemo inka biine, niika biine, lelo ma doko da hiimi so ngunu mi ka comment pa jalo ke to. Ho, ayaso do helmi lo ma hiinkii ayaso dokii jalo luko jape. Ho, si ma ka, si hoi ma, si aya ma lu jalo pa, hiimi ka ngo here ka hard mi hake ma ke, hiimi hempyo la hempyo angiinii ke. Ho, chinto la ka dunii tare jiji paje ka so ngunu ko luko siila miisa. Comment pa kiira jalo pa. Ho, ka ngo jiimi lo so number link kiinii ke, siika number so ngiimi jalo call miilala. Si niikii hiila ko nga kendo. Ngo simi lulyañ pa hendo jalo pa luko jape. Ngo metya so ngo ka nunu ko no na ngo tare ho ngo archi biila ngunu ka miilyañdo pa miika sa. Ho, siisii lepa Apatani Wiki mi takako pa paya aro pacho. Nunu ka comment aro, reaction aro, hiimi kalala ano hemper o ke. Ho, ngunu tare simi, ngo tare myodu myolo kape miina, dui miina ludu. Iche konii myodu myolo pai da ngo miida miida miichi ke. Ho, si ngunu ka record pa do, kan bahala ke mo miina done. Ho, miilañ nunu, aya do henii miilo siika page mi follow miina iche miitiika, like miina iche miitiika, paya aro pacho.